Homeboy. Mi gin atye. Mi gin atye. Mi, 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 mi. Kony, kony, kony. Yeah. Kony oko, kony oko, kony oko. Gin atye komi, man. Niang. It is last thing, oh. Niang. Niang, man. Niang, man. Mi kwanyo weng weng yalo. Stupid man. Stupid man. Back, I said, fool. You fool of me. You know, back a sangala man to tell you. Alilo kome en ye. Ah, karabadi yaka en niang. Homeboy. Homeboy. Amen. Kong ko nen gin atye. Ko nen gin atye. Gin atye kano kong, nen gin atye. Dir mo. Nen ko accountability niang. Mi ko cen tye komi ka duc kong. Cen mi ko nen kin dir mo. Alasing oko. Last thing bora. Yeah, last thing boro. Jami tye kan do so. Tye arac, kom doŋ pe amotte. Ineno cooni. Otino moro tye i yo kan ka otin kor doŋ ka kor ŋo. Jo ogamo cim i koma duc, cen duc, i bag duc. Doŋ ina i kori ne aruk duc. I kona i yo kano eno. Tye obedo gini kano kom. Dano oŋolo gini jo i yo kano eno. Jami kom tye piny gi, ole. Le gin dok ka traffic a traffic, ka police a police ka ŋo po niya. Tye gin aryo gini keken. Eti report. Ka reporting kede en pwod tye wot awota ni. Kono winyo laro. Winyo wot wok. Ogamo ŋwe ŋwe. Cim, cenne, bag kori en ruko. Ole. Ah, di dok amon niya. Man mega. Man megi. Man megi. Man megi. Ole, ole. Man megi. Ole, ole. Man megi. Remember Comedy Friday. Yeah. It's a big up to the Jojok director. Soka Observer in the building. All the fans, you know. Love. One love. Why they can't pay your, pay your katwali daddy?